Akwaishi, tambulenu umenekenu wetu wazala ni munza wa kizola. Dijina diami José Soladi, twala mwashashe ka dishilu dia mazwi ya uvwalukilu mu ishi ya Ngola, bengebenge mwashashe ka mbanza ya Luanda, pala kudikumbulula kia lungu ni ukeshilu wa mazwi ya uvwalukilu. Mu kitangana kia dianga twandazwela kia lungu ni ukeshilu wa dizwi dia kimbundu mu kulongesa. Pala kutuzwela ku ukeshilu wa maka ya, nganda dikumbulula ni ngijiye ya katunda, o mukalakadi wa dishilu didi dia mazwi ya uvwalukilu, wanda tena okutuzwela kiebi kiakala o dizwi dia kimbundu ni ihi yabingi okubanga pala kutena kukondoloka ukeshilu yu utwala nao. Mukwetu Isata Manuel, tutangele kiebi kiakala o dizwi dia kimbundu mwashashe ka ishi ya Ngola. Wazekele kiebi, Isata Manuel? Ngazekele kiambote, ngana. Kiebi ki utala ukeshilu wa dizwi dia kimbundu mwashashe ka ishi yetu? Dizwi dia kimbundu mwashashe ka ishi yetu, ngene mumona okwila yamukula, yamudisanza muna we mu jimbanza jengi ja ishi yetu ni mu jishi jengi we kala Brasil, ha mune mu ishi ya amona kiambote, yamukula kiambote. Bepe, ipangu yebi yabanze kwala unguvulu wa ishi ya Ngola kia lungu ni mazwi ya uvwalukilu, bengebenge kia lungu ni dizwi dia Ngola Kilwanji kia Samba? Eme ngevo kwila o mazwi etu, bengebenge o dizwi dia kimbundu, anda ita we mu jishikola. Anandenge anda dilonga we. Mashikola kia o punga ya kamukwa yala mu itala ya dikota amudilonga we mazwi etu enya. Kiebi kiala ukeshilu wa ulongelu wa mazwi ya uvwalukilu mu shikola ja katunda? Mu shikola ja katunda amulongesa ku atu, pala kulongesa we o dizwi didi pala anandenge, mu itala ya kutuhanje. Ngafika twandamona mwene ima yambote. Kia lungu ni mabuku pala kutena kulongesa mazwi ya, awa sokeje kikia? Mabuku ngafika tolo hanji. Twatokala tudibongolola ni tusoneka etu mwene, tu mizangala ni atu akamukwa ejiya kusoneka mu mazwi etu. Twatokala tudibongolola ni tubange o mabuku asoko pala atu oso andala kudilonga o mazwi etu. O kia lungu ni mukalakata wendesa mu muvo wa 2014, walondekesa kwila o dizwi dia kimbundu diakala mu ukeshilu wayiba mukonda diene o dizwi dia kawana diamuzwela mwashashe ka ishi. Ihi yo watena okuzwela kia lungu ku maka ya? Eme ngafika kwila akwetu, kala etu, azweledi ya dizwi dia kimbundu, ene mudisweka, ala ni ukumbu ya kuzwela o dizwi dia. Ukumbu mushisa, mukonda dizwi ki dene dikukwatesa jisonyi kana. Jisonyi i maka amukwa. Twakala mu kitala kia kawana kinyiki. Ngafika kibuta kia kawana. Kiatoto, twatokala tuzwela o dizwi dietu. Jisonyi mujishisa. O mukalakata yu watulondekesa kwila o mundu wa Ngola wazolo dingi o kuzwela o dizwi dia Putu. O mu kibuta kia kayadi mwakala o dizwi dia umbundu. Kia katatu mwakala o dizwi dia kikongo. O kimbundu kimoneka mu kibuta kia kawana. Ene jisonyi jingikwata mukonda dia amudisweka, wakwila kejiya, ejiya mwene kuzwela, amudisweka. Ala ni jisonyi, eshi dizwi dia jimbwa. Okwila, imbwa nanyi? Imbwa izwela dizwi dietu? Mwamutushingisa, mwenda ni kuzwela o dizwi dietu. O mwashashe ka inzo ye kebeki wene, o twana twamuzwela o dizwi dia kimbundu? O jipange. Eme ngo ngamuzwela o dizwi dia kimbundu ni mama. Akwa weke kiamateka o kuzwela, amukolela, amufika ima yengi. Maji uzwela nau, akutambusa mwene mu putu, maji ejiya kimbundu. O kuzwela ngo po. Kiambote, ihi wamesena kuzwela kwa ishi yamututalala mu konta dia, mu kitangana kiki mu wanda wa internet? Mu kindala kiki sai atu amututalala tunde ku jishi ja ngongo ya Europa, mwashashe ka jishi ja ngongo ya Amerika, Asia ni mu ngongo ya Afrika. Ihi undu yebe iwala nayo pala kwatangela? Ngandala kumitangela kwila mazwi metu, bengebenge o dizwi dietu dia kimbundu, twenda ni kwizwela. O dizwi kidiene diamukwatesa jisonyi ku mutu. O dizwi dikutula dikanga. Akwa Brazil, akwa Italia ni akwa ishi yakamukwa dingi, ene amuzwela o dizwi dietu. Eye mwene akuvalela ku, ye kwala ni jisonyi ja kuzwela o dizwi dietu. Kana kukala ni jisonyi, twatokala tudibongolola, tukala kumoshi. Kene inga keshile pala kudiswela. Twasakidila, twazuba kudikumbulula ni mukwaishi o ngijiye yakatunda, wamukalakalela mwashashe ka dishilu dizokelela, dishinda o njila yendesa o mazwi a uvwalukilu mwashashe ka ishi ya Ngola. Kifwa maka akala ku mutwe wa dikumbi dia kizuwa mukonda o dizwi dietu diakala mu keshilu mu kibuta kia kawana kia mazwi amuzwela mwashashe ka ishi ya Ngola. Kiabingi pe eye mukwaishi uta ku pangu, o pangu yu walende, yu wabingi kubanga, yene ya kulongesa o dizwi didi mwashashe ka twana twe, mwashashe ka jipange, ni mundu wose wakuzukama pala kutena kuzangeleka o kibuta ki twala nakyo, mukonda akilondekesa kwila mu kilunga kyoso, o mundu wa ishi ya Ngola wazola kyango o kuzwela o dizwi dia Putu. Kifwa se ki twate ku pangu, o dizwi dietu dianda jila mwene, ki dianda moneka dingi, kwanda kala dingi mutu uzwela mu dizwi dia Ngola kilunji kia samba. Twakusakidila eye mukwaishi wakala mu kindaula kiki mu kututalela mukonda dia pangu yiyi ya Facebook, mu kututalela mu kibuta kyoso kyoso ki wakala mwashashe ka ngongo. Se wazolo o dizwi dia uvwalukilu, dizwi dia kimbundu, wamesena kuta ku we pangu pala kukwatekesa mu kuzangeleka ni kuhulula o dizwi didi, utena kutushinda mukonda dia kijimbwete 9 26 22 96 76, pala kutena kuzwela netu ni tubakana o kitangana ki wala nakyo pala kutena kudilonga o dizwi dia kimbundu. Kwa kiabingi kudisanga netu mu mutu ni mutu. Bu kididi ku wakeshila, ni wala ku ngongo ya Europa, ku Asia, mu Afrika mba ku Amerika, utena kudisanga netu mukonda dia mukalakata wa internet, mukonda dia Zoom, Skype, Meeting mba mu WhatsApp, pala kutena kwendesa undonda wa kudilonga o dizwi dia kimbundu. Twala kumoshi, tudimona mu kitangana kengi. Bita kizuwa kiambote.